Muv namma l Sanna Maria ja mån lav julevsámegiela åhpadiddje. Åhpadiddjeåhpadus ij la beru nanostuhttám gielav. Dat la aj vaddám munji ájádusájt gåk mån sidáv barggat åhpadiddjen ja mij la ájnas munji. Åhpadus vaddá nävojt, valla dat la juohkka åhpadiddje barggo gávnnat barggovuogev daj nävoj. Ja dat la danen åhpadiddjevirgge la nåv suohtas. Lågåda sámegiela åhpadiddjáj ja sjatta muv virggeguojmme.